Míin tuláakal máak, le kéen yanak u na'ate', wa je'el bix u bin u yantal u na'ate', ku yilik le kuxtalila' óol bey ka'a jaats yaan ti'e'. Yaan u sáastalil, yaan u yáak'abil. Le beetike' ku kanik máake', chéen sáasake' ka káajal a beetik ba'alo'ob k'a'abéet u menchajal, ti'al ka páatake' u janal máak, ti'al ka páatake' u meyaj máak, ti'al ka páatake' u kaxtik ba'ax u beet máak ti'al u kuxtal. Bey túuno' le kéen éejoch'e'enchajke' ku t'inik u k'áan máake', ku chital wenel, bey le kuxtalilo'. Chéen ba'axe' je'el bix túun u bin u nojochtal máak, u bin u yantal u na'ate', ku káajal u yilik máake' bix u bin u yúuchul ba'alo'ob ichil le sáasilo'. Ku kanik máake' le sáasilo' ti' u taal ti' jun wóol ba'al bey k'áak'e', ku ya'ala'al túune' u k'aaba'e' Yuum K'iin. Le Yuum K'iino' chéen kéen k ila'aj u bin u tíip'il lak'iin, túun bin u sáastal, túun bin u pa'ikubáaj chuun ka'an, chéen kéen k ila'e' u tíip'il. Yaan k'iine' yo'olal bey k'áax kaja'ano'ono' ma' t ilik bix u tíip'il, tumen ku ba'alal tumen le che'obo', wa yaan najo'ob tu'ux yano'ob, nukuch najo'ob tu'ux yano'one' ma' chika'ani'. Chéen ba'ale' wa ti'ano'on jáal k'áak'náabe' k ilik bix u tíip'il Yuum K'iin. Óol bey tóop'ol ku beetik ichil u náachil le k'áak'náabo', bey u tóop'ol juntúul chan kaax ts'o'ok u k'uchul tu k'iine', bey u tóop'ol xan le k'iino'. Le Yuum K'iino' ku ka'ansa'al túun to'one' noj ba'al, juntúul taatatsil. Le Yuum K'iino' ya'ab ba'ax ku beetik. Le Yuum K'iino' ku tséentik yéetel u chokojile' u kuxtal le xíiwo'obo', u kuxtal le lu'umo', u kuxtal xan ba'alche'ob, ch'íich'o'ob, yéetel k kuxtal xan. Leti' ts'ik to'on u k'iinili' wa u chokojil le kuxtalila', tumen le kuxtalila' k'a'abéet le chokoj k'iin ti'o'. U láak' ba'ax ku beetik Yuum K'iine' ku yuk'ik ja', ku sa'ap'sik tuláakal le tu'ux yane', le jaltuno'obo', wa le tu'ux ku yéets' le u ja'il le cháako' ku bin u sa'ap'al. Ts'o'okole' ku sáasilkuntik u paakat máak, ku yáantik máake' u yila'al tu beel tuláakal ba'al. Ku ka'ansa'al túun to'one' le k'iino' ma' chéen je'el ba'axe', jump'éel noj ba'al. Le Yuum K'iin túun yaan k k'ajóoltmajo' jump'éel ba'ax, úuchben ba'ax ku tsikbalta'al tumen nukuch wíiniko'ob, ku nojbe'enkunta'al tumen nukuch wíiniko'ob. Ku ya'ala'ale' le ka beeta'ab le yóok'ol kaab tumen le yáax nukuch wíiniko'ob anchajo'ob waya', le yuum iik'o'obo', leti'ob beet le u kuxtalil le máak yéetel le kaajo'ob yano'ob tak tu walkilila'. Le ka tu beeto'obe' ti'al ti'a'iko'ob túune' le Yuum K'iino' beeta'abe' ti'al u sáasilkunt kuxtal. Beeta'ab xane' ti'al u ts'áaik to'on le ba'ax k'a'abéeto', tumen chéen tukle'exe' wa mina'an Yuum K'iine' bix túun kéen k kuxlako'on, bix túun kéen k beet kool, bix túun kéen k beet ba'al k jaantej, bix túun kéen k paakat? Bejla'e' jaaj yaan sáasil, chéen ba'ale' le sáasilo' k'a'abéet u nu'ukbesa'al, k'a'abéet u kaxta'al u nu'ukulo'ob ti'al ka páatak u yantal. Ma' bey túun le kéen sáasak Yuum K'iine', leti'e' ku ts'áaik to'on tuláakal u muuk' le kuxtalila'. Le óolale' tu k'iinil bejla'e' yéetel le péektsil k beetika', in k'áat in xook te'ex jump'éel chan ik'il t'aan ku k'aaba'intik Yuum K'iin yéetel ba'alo'ob ku beetik. Ku ya'alik beya': Yuum K'iin, u nojbe'enil a k'ab bonik u táan yich xki'ichpan na'. U k'áak'il a wich julik u beel u xíimbal in kíimil. U ko'il a sak che'ej ki'imakkunsik u yóol báaxal ke'el. U séebil a ch'a'ik a wiik' ki'ibokkunsik u lool ts'íits'il che'. U ts'íibolal a xikin yo'omkintik u k'aay xk'ook'. U yaalab óolal a náay wach'ik u yi'ij u nalil kool. U jojopankil a wóol t'abik u chokwil u yaabilaj in xnuuk. Míin le beetik chéen te'el ch'uya'an in wich ta ch'a'aj óotsilile'. Bey u t'aan le ik'il t'aana', bey u tsikbal le úuchben nukuch máako'oba', kexi' túune' ka páatak ch'enxikintike'exe', tumen yaan k'iine' le t'aano' beya' jump'éel tsol xikin xan. Ja'alibe', tak tuláak' k'iin, ki'imak in wóol, kexi' wa toj xan a wóole'exe'.